Nahu ke hasae kepala desa ku wati ru 6 mba'a na, 9 mba'a ra. Oh, 9 mba'a. Iyo ni, bune caran loa mbali kai fu'u. Raho kai ba nami 9 mba'a re, karena selama kampanye re, ore si piti ma lao re. Ma'alum ando ma da bade ku ni sabua uma re 200. De 6 mba'a re ti raka na ni, ti loan mbali kai piti. Ede raho ba nami di presiden ka 9 mba'a re, loak ra mbali fu'u ma lao re. Urusan dana ro rasa re di ma taho re, kade'e mbali fu'u nami ni. Caru rawim re, nahu salut di nggomi Klose, sampe lao demo presiden di Jakarta ka. Pala nahu ne'e sodin di nggomi, selama nggomi ndadim kepala desa 3 mba'a ke, au ra arimamu? Kalo ra arima re ore ni, ti ore ke ba rima, termaksud mbei piti Covid doho ede ni. Iyo, maklum piti ndai. Selain ede rau re, wara mbei sampro ni, mesin rau, terus kadera tiap dusun de mbei ba mada ni. Au ncau rahom di Jokowi? Ore ni rahok di Presiden Jokowi ka ni, kateka wea gaji, ma 6 mba'a re ndadi 9 mba'a. Terus asuransi kesehatan, ore tunjangan doho ni. Selain ede au wali? De masa jabatan kaur desa re sama nggorin labo masa jabatan kepala desa re. De ringu nggom doho kepala desa re ni, ru'u loko ndai ma wa'u ku korbankan kaur desa ma ore ara Indonesia ke. Sabua nahu ne'e ku sodi Klose, nggom doho raho kandede kaim bora ke, ma ne'e bora ato ma ne'e mpanga ku? Pai di loa nggom doho kepala desa ke cepe ku bune cepe baju. De tani wali nuntu labo nggomi ke ni, tiwar kone ncihi nahu. Kancihi ka bune ku labo rawim ma dabae re. Loa lalo ka ao ni hasa. Ando kra raka modam nami bora ke hasae, rakani mu piti, de demo lenga nahu di Istana Jakarta ka, nggahin demi rakyat, demi masyarakat yang lebih baik. Iyo ni, ru'u masyarakat romo, ando ku ru'u cou lao demo kai. Ti maja adem amba su'um ngara masyarakat re? De au si maja kai, ngara masyarakat romo di amba su'um ma caru. De watis kabulkan ba Pakde Jokowi raho nami re, ma eda lao pengaha na'e demo wotu Jakarta. Nggahi lenga nggomi kepala desa wela esen ka, na dahu ku di caki wali si mba'a ma kento re, ede raho kaina si 9 mba'a re. Ma bade ngga nggom doho, nggom doho re pengecut. Terlepas dari pengecat pengecut re, yang penting sana morim ni. Au si di na'e kai nawa ba dou niki uma? Nahu kepala desa ndai ku ni. Kepala desa ndai ro, mumu pala na'e nawa deka masyarakat re. Ando dara iumu, tutu ba masyarakat kantormu. Kone na tutu kantor, wara pa dana desa di kataho kai, wiku di au nggom doho polisi rau? Banya maaf, nahu ke wati kaniku konsep polisi ara ndai, nahu ke ka kaniku konsep polisi India, karena au si, wara si pejabat ma iha rawi, ma korupsi, nahu ka lo'o lalo pa di masyarakat, ti wa'u ku wa'a di penjara, kau sa'u lalo masyarakat re. Bau ba sa'u ba masyarakat sara dobu? De ne'e ma raho bantuan di nahu banya maaf. Ai jan kandede hasa, ba bantu ja ku nahu. Nahu ka sakola kabora ba dou ma tua ke loak ra ndadi dou ma taho, masa nahu di mbela nggom doho, de lao bata kacoa pa sakola ra kabora ba dou ma tua ku. Nahu ke tiwara bune na nahu benci nggom doho, ba karitik nggom doho re tiwara bune na. Sura aina Ruma ma benci nahu pa. Kalo benci ba nggom doho urusan to'i bagi nahu. Ngupa ngaha nggom doho ma bora ke mo da hompa kai Klose, ngupa ngaha au si ma kasusa dou ma ore?